Lao lao jang phaidu, basasa ani vlog. Nisine phunu mane thalai. Lugurao dini lao lao jang leni. Mukha mai thebri yao na koron ba. Ibo din nolai ni lugu. Nolai masi jing. Bo miya phaiba. Miya ha flight jang sophaiba bo 10 baji, uli obra ni room sophai kha. Ode duha uli ning kisa baija dao bilang bo, tractor bahai kisa lai jibai nang bo. Ode nungbo kisa sa, bede he. Angbo era phai, hamsne hambo laga jaga, jaga birat khe. Duha uli ko bazar gede dao bai bilang ma, naiding bai ma jaga. Ode, kisa bazar gede ma. Samlai bren langma. Guwahati bola jing. Esa gari don la du. Ode lanang gari maiba ni ang ha. Uli ni koron lai pina. Thikhala jing Guwahati bola uli ne auto mailai bukha. Auto gama du. Uli ne thanglai buma kha du. Thikhala jing Guwahati bola Budihal ha sophaikhai, boni jaga ni bumu la Budihal, e boni background abang sab nuana. Budihal. Budihal e boni jaga ni bumu. Background ni. Era Karnataka Bangalore. Chala uli ni. Hadi video na sima do. Lao lao jang phaidu, basasa ani vlog, bole he. Nisine phunu mane, bole. Maison, ning Bangalore phaide bede jajokha, saomile jajokna jajokya? Gane jana naiding, naiding nulai ya. Bazar la uli go prong ore sibani kabang. Na jaya kho, khuli blai kho dukan ren. Ore bo khi masli kisa thangba. Ino jang lai thikhala, khi masli dang dada bo ganang jadu mo. Sab khi masol asol kha base. Oi, Maison. Era na bo lahai na. Phanthao lahai na. Na, kisa phanthao bora soi jiba mane. Phanthao bo lablai khe na, dola niya la, thangphinlai lama. Guwahati phalao le ne, urum gede. O raksa, kis nang bo gara. Ajang yaphang gede bo phunu bai anang kisa. Era bo khono maidu. Khono maiya ba jaga kisi. Dola ora thapa sak salang jina khaple. Kisa deba deba khe saikho na. Mana khari sungjaba, dal sungjaba hamida. Hergini lang nang na. Nalai phunu, nung phunu slam, sa phunu bai hala, to lugurao, nailai ha. Bethada vlog slam ya kalau ha. Even time lo maiya, kubli maiya, kubli nara kubli video slam kali. Nailai nisi. Eba erang bus stand lo. Bus stop. Na, guru guru sing ya ma. Ang lagan na nau. Thikhala ani vlog kara. Vlog sasta sini. Thikhala uli ning natsima. YouTube ha nai du sala ani YouTube ni channel la Jaram Disa ar Konglo Dimasa Official. Nisi ora thikhala subscribe khlai lai ha, ode he uli ni YouTube ha nai du sala, ode Facebook ha nai du sala follow khlai lai. Ode ani rani dam lagi.